Kitabu cha Athawali a Kwandza, muryango ni wa 13. Mut'u wa Mulungu kulaa Juda, mustari wa kwandza. Bai Jeroboamu arihokala arungerere ho hehi na cho kijaja cha kwambozera sadaka, ili afukize uvumba, lola, kwakudza mut'u wa Mulungu kulaa Juda. Mut'u yuyu wakudza ko Betheli kwa amuri ya Bwana. Ye mut'u warira kwa ut'u wa cho kijaja akiamba, Ee kijaja cha kwambozera sadaka, Bwana anaamba nyumbani mwa Daudi mundazhalwa mwana wa kilume andeifwa Josia. Iye andamboza sadaka o alombi a vizuka dzulu za kwako, alombi ani aryahu mario vivi manafukiza ubani dzulu za kwako, kidza misoza ya at'u indiyoochwa dzuluzo. Siku iyo vizho ye mut'u wa Mulungu akimboza muv̱ano, kuhakikisha wo ujumbe, akiamba, Uu ndo muv̱ano ariwounena Bwana, lola, kiki kijaja kindapashuka, na ro ivu riro dzuluze rindamwagika. Ye muthawali Jeroboamu arihosikira go maneno ga ye mut'u wa Mulungu arigonena dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka cha Betheli, wagoloza mukono akimuloha ye mut'u wa Mulungu akiamba, Mugwireni hedu! Haho na haho, wo mukono ukiumalala, na k'adimire kuusa. Cho kijaja cha kwambozera sadaka nacho kikibandika, na ro ivu rikimwagika, karakara na zho arizhokala watabiri ye mut'u wa Mulungu, kwa amuri ya Bwana. Ye muthawali akimwambira ye mut'u wa Mulungu, Nivoyera kwa ye Bwana Mulunguwo, ili mukono wangu uuyet'o. Bai ye mut'u wa Mulungu akimuvoya Bwana, na wo mukono wa ye muthawali ukiuyat'o, dza zho zha chaho. Ye muthawali akimwamba ye mut'u wa Mulungu, Hinde kwangu ukapate ut'u wa kurya, kidza nikupe zawadi. Ela ye mut'u wa Mulungu akimwamba ye muthawali, Hatha ukanip'a nusu ya nyumbayo, kidza sindakuthuwa bule, hedu kurya chakurya, hedu kunwa madzi hat'u haha. Kwani napewa amuri ni Bwana akinamba, Usirye chakurya hedu kunwa madzi hedu kuuya na yo ngira undiyokwenderera. Kwa vizho akigwira ngira nyingine, na k'auyire na yo ngira iriyokudzirira Betheli. Vikara ko Betheli kwere kuna nabii mumwenga muthumia. Anae a kilume machendamwambira gosi arigokala adzagahenda ye mut'u wa Mulungu yo siku iyo ko Betheli. Makimwambira hatha zho arizhokala ye mut'u wa Mulungu adzamwambira ye muthawali. Babiye akiwauza, Adzagwira ngira hiyo? O anae makimwanyesa yo ngira ariyokala adzaigwira ye mut'u wa Mulungu wa kulaa Juda. Bai akiambira o anae, Nihandikirani ye nzowe hedu. Makimuhandikira naye akimupanda. Akimuthuwa ye mut'u wa Mulungu achendamona akelesi p'eho ya muwaloni. Akimuza akimwamba, We ndiwe mut'u wa Mulungu uriyekudza kulaa Juda? Ye mut'u akidzigidzya akiamba, Ee ndimi. Ye nabii akimwamba, Karibu kwangu bai, ukarye chakurya. Ye mut'u wa Mulungu akiamba, Sidima kugaluka na kukuthuwa, hedu kurya chakurya, hedu kunwa madzi hat'u haha. Kwani Bwana wanamba, Kuko be usenderye chakurya hedu kunwa madzi, hedu kuuya na yo ngira undiyokwenderera. Ye nabii muthumia akimwamba, Mimi nami ni nabii here uwe, na malaika wanena nami kwa neno ra Bwana akinamba, Uya naye nyumbani kwako, ili ukarye chakurya na anwe madzi. Ela were anamukenga. Bai mut'u wa Mulungu akiuya hamwenga naye na achendarya na kunwa madzi ko kwakwe nyumbani. Marihokala makuryani, neno ra Bwana rikimudzira ye nabii muthumia ariyekala adzamuudzya mwandziwe, akimuririra ye mut'u wa Mulungu kulaa Juda akiamba, Bwana anaamba vivi, kwa kukala k'urigwirire neno ra Bwana na k'uigwirire yo amuri ariyokup'a Bwana Mulunguwo, ela ukauya ukadzarya chakurya na ukanwa madzi, ho hat'u arihokwambira usirye chakurya hedu kunwa madzi, kwa ut'u uwo k'undazikwa kahi za mbira ya babazo bule. Ye mut'u wa Mulungu arihomarigiza kurya na kunwa, ye nabii ariyemuudzya akimuhandikira ye nzowewe. Arihokala akwendani akitsungana na simba, ye simba akimwalaga, na akimugwaga ho ngirani. Ye simba na ye nzowe makikala marungerere ho k'anda-k'anda ya lufu. Lola, at'u mariokira haho na maona lo lufu ludzagwagwa ho ngirani na ye simba arungerere ho k'andaze, machendavisema kahi za wo mudzi arimokala anaishi ye nabii muthumia. Kudzasikira vizho, ye nabii ariyekala wamuudzya mwandziwe akiamba, Iye ni ye mut'u wa Mulungu ariye k'agwirire neno ra Mulungu. Bwana adzamwangiza mikononi mwa ye simba, adziyemutharura-tharura na kumwalaga, here Bwana adzizhokala adzanambira. Akiambira o anae, Nihandikirani ye nzowe hedu, nao makihenda vizho, gonya achenda na achendaona lo lufu ludzagwagwa ho ngirani. Kuno ye nzowe na kuno ye simba marungerere ho k'anda. Ye simba were k'alurirye bule lo lufu hedu kumutharura ye nzowe. Bai ye nabii akimuhala ye mut'u wa Mulungu ariyekala adzafa, akimulaza dzulu za ye nzowe na achenda naye mudzini kwakwe, achendaomboleza na akimuzika. Amuzika kahi za mbiraye mwenye. Kidza makimuririra na kuamba, Ndugu yangu, ndugu yangu. Bada ya kumuzika, akiambira o anae, Nikifa nizikani muryahu nirimomuzika ye mut'u wa Mulungu. Yo misoza yangu ikeni k'anda na yo misozaye. Kwani go marigonena kwa dzina ra Bwana dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka cha Betheli, na nyumba zosi za hat'u ha dzulu zirizo kahi za midzi ya Samaria gandathimira. Ela hatha bada ya gaga, kidza Jeroboamu k'arichire ngiraze za uthiriri bule. Watsagula at'u a kila aina, na akiahenda alombi a hat'u ha dzulu. Mut'u yoyosi ariyehendza kukala mulombi wamuhenda mulombi. Kihendo kiki kikala dambi ya nyumba ya Jeroboamu, na kikiihenda inongwe-nongwe, na kungamizwa kula kahi za urumwengu.